An se moman, Anse Etoile i en distrik ki nou, nou dir li in ganny neglize par lider aktyel ki la. Akoz nou annan bann lider la ki pa konnen ki pe pase dan distrik. E si ou pa konnen ki pe pase dan distrik, i pa fasil pour ou kapab anmenn sa ki byen pour ou distrik. E Dokter Herminie, li, i ankouraz tou son dimoun pour al dan distrik, al kot ou bann dimoun, konpran sitiasyon ou bann dimoun, konpran ki problenm ou bann dimoun i ladan, e ansanm pour nou kapab war solisyon. Akoz si nou anvi solisyon, se nou pou bezwen konpran dimoun, ganny en dyalog ek dimoun, ganny en konversasyon avek dimoun. Dan konversasyon ki nou'n gannyen avek bann zabitan, problenm lakaz i enn bann gro problenm. Problenm mank servis lasante dan distrik. En kantite dimoun, zot kontan konplent akoz zot bezwen al English River e zot espere en kantite. Nou bezwen adres en kantite problenm lenfrastriktir dan Anse Etoile. Mon santi sa i bann defayans ki Anse Etoile. Mon bann ser, frer, zabitan Anse Etoile, mon bann zanmi dan Anse Etoile, e nou, Anse Etoile, nou pe dir, avek United Seychelles, nou annan en hope for the future.